Gibene goreena'o boono immi beet gibene gaacoye besheta barbare kitaamitoona maccooch tunam uumiye shuuneena'on gawaato quye. Ebommi gibene goreena'ochen Tophiyooch genje inon haddiyoono tunaba bi yechet gamine xaa'oona arichet Ortodoksi baare kexine. Eb goreena'o wodde kiino qaaphoona barbare yiipheena'on yechi boono yagiyoomon boono yechit gamini xaa'oon uumiyocha qaawetoommon shaaddeetina'o toonoone. Tunabaani katine gooroye hach barbare goreena'o uumiyoch geemmoch taatoona kotet kaattoommona eb goreena'ona wodde shuuneena'o gawaatee beeteete. Ikko wotta Kafi Hagara Sibkatoona Wushwush baare kexooch giibeet uumiyoone. Ebin bekkimoona ikke qannayoon yechotun tookkitona'on. Wushwush Debre Galiil Baale Wold baare kexi bi neexeet 1950 maare natooche kotta Ortodokse kittinne gibene dabbechina'och qaawim gaacon immaa beetan. Ebeeno shawaashoochi shuriye toommooch bareena'ona iibaariyoona ikke gibene gooroommon shuunaa beetan. Andutta eb gibene gaacoye baaro ebiyooche uumiye shuunon bi yechet maashire maaci kotexan. Baare kexilla uumiyocha waanne xepheene lanon yeena'o mocoo maaqqi keetoona pheqqi beeti monokosaateena'o waane, gaawen yeena'o waane uumiyon no doyito. Laboono shi boono qamiso geddiqqi, meqnono ibeeti mooyon, daabbe ibeeti mooyon shuuneqqi, limaaton bechiqqi boono no bekkiiti hinnoona, no andi kotebe qollon no geemoye, baaro waata wotta yaanxeloona gijjoono kichoye, hizbo bisalachayoyeena, yaqqa, ebi baattoonone, no lammayizi limaato, ando Wushi gibrinne siroch beeti, naabu gette beeti degecho waane wodde baarzaafe yaroon deebaqqa, wodde giraabeeloon deebaqqa, wodde xiidoon deebaqqa, wodde weeroon deebaqqa, bechaqqa, ebi aaf wodde gijoona kemmaa xaqqameeton andotta hayloona kechoch bechiti bedditi ikke qachi hektaare dambe xidoona giraabeeroona beete, yaw, ebine bide goya'a, ebi halle beet shuuneena'o nooni gaawet mooch boono daami beet qoodoche itoshin ebin geto ta beddeto. Baare kexi iberoone gabini yizoto yechaana wodde gooroon. Gabini showo bich beebaani limaatoona teteqqameeto noone, wodde hektaare showoon yechaana hana bedda cikkan bi beeto. Gen wossaneeti gooroye hach no ciinnemmona, landi aabicho no qaawihe. Gabini maaso no beete, gabini yizoto no beete, no maccon shuurarikka ana bunoomme mooyon, shaayoomme mooyon, qaami tekileena'on no bechi gaata. Ikkino hini shumawana shuune beeti agelgaye kaahinaateena'och damoozo tunehe. Baare kechich qaawe beeti ikke ikke maaci ceenni bede mooyina'on, ceecho akke ii beeti mooyina'on ikke kejje awudde nato hachilla shuuraroono. Zamachoona waa hin shuunoch, hin shuunon no to hin kotteto gub, Memhir Taaddel galletiyaano beshiyaach የቤተ ክርስቲያኑ ዋና ኃላፊ ናቸው። Boon galletiyaano ta beshiyaane mooyo amo itto geti gaata majammariya buno, bunooni okki bechiina wodde diratoona wodde yulloona buno bechi waa meen bunoon indoommi no hizbo boono ikkinno gallato, guttinno no hizbo gallato. No hizbo ta gallata beeti mikiniyaato bi azazemmona waa beete xebbona shuunebe shuunebeti iina and gabinoona gijo dayini beeti shaaye becho bi beddito bo gubizinnoonane. Bo ikkinno bo gubizinnoona, guttinno beeti busho oogo geene maache getaanoon. Hanaachinka michiro tune bitoche zamacho genno beqqeshotochina wodditinoona bunoona tookkitto qaraxammeshoniye. And shokkiya shon itto qaraxito baare keto itto ciinni beetooch lahan ebi bi shaayo itto ciinni beeto ebi aaf hana shirte shabaate nato jammari boono kottito. And beet shaayoon daammi nooche ebi 6 hektaaro bedda bechiti no egaton. Ebi amoone baare keto shaahaano tunemmoona immi shalligo ta beeto. Amoone egato geti gaata maccoon iibaari inooche gogoona boono showe gaachoochena baare kexo mashaamo shaayo tune immi shalligo ta beet. And beete ciinni bee macco jiinootilla shuuno beete geti gaa shabaato gutta kaalo waa beeti maccoone, shabaato gutta kaalo waa beeti maccoone. Bich beeti giidoon, bich beeti kottaroon yechi waa giidoona gaache beeto, giidoona gaache beetoone. Andini waataane oogo gaannechina woyi iqqechashina maahibaro deggine boono beeto ebi amooche andike ikkittinoona nooch beet showo andi hin baare kechi showo qallaalo toono. Showon jikki yechi kotoyeena beet showe toommooch shuuni beddim shuuneena'on shuune bee hammi bee shaahaano tunemi baare keto immi shalligo ta beet. Ta andi boonoshita deego ta jammarto. Andi itto ciinni beeto baare keto halle gaannoona uyoona ikkinnoone, tunebaani beeti showe becheena woyim inde Noo shoowee mixina'o beetete. Yahoo amoo oomamo ebiich gin daakkoona taatoo waanee tuniyaano beetinoo chigginyoonoo tuneba, taatoo tuniyaanee kocoo waanee tuneba, beeyoo taatoo tuneto kocoo waanee tuneba, chigginyoon bedee deebii bechii beetino. Andaaddatoo amigaata xidoo beete, giraaviliyoo beete, boonoo bechaan moyoo aalloon. Ebi amoochiyaan dihini noo deggaa beeto ikkinoon noo ariyoon noo beeti noo katinee baaree kexoochoo tuneba. Baalemuyoo wotta biich beet ariyoona shaayoochan michii tuna boonaani, hin beet ariyeecho kati noo bee gaata, tookki bi deggimmo gaata, saayinsoon dabbi shuunoo boonoo shuune gaata, boonoshi gamiyoonoo dichoo hakkiye getoon. Wushiwushi katemee ayeree hinnoo ubbee maayee ayerena'on shakkiyooch mashaamitone, baroo barooyee shaayee uumiyoonaa bunoonaa getone. Illa ebin timo tuniyoonaane hin baaree kexii 6 hektaaree shaayee uumiyoonaa barbaree uumiyena'on bi gawaacaa beeto. Qaabbi jammaraa noo bechiti shaayoone. Shaayoo illa 3 hektaaraa qatoone. Illa misaaloo shaayoo maceemmona ebi ikkaa qati maach eksipoortoo ichaa beetine, ebi keejjee qixeloona macee beeto lookaaloone. Gabnoona noo bechiti bechoon noochoo xaqqamee shoonoo noo xaqqameemmi gatiyee toommooch. Oogichi bii moo gaata taani imiriqqiye gin ebi arangwaadeen ciinnimmona. Yaawo shalligoo beete, baqqa mulloo imiriye, yaawo yaaddanaa beete yi beeti gibenoonaane shuunoo noo shuunaa beeto. Andi noo goo geshayena'o ikkinoo yaawo quwamee aremoo beete, bin tiijoo qaawiye. Guttinoo wonta getteeti gatee axxoona madaabaroo qaawiye. Keejjinoo iriicitoo qaawiye. Illa shaayoo geetoo faranjee bushoone. Faranjee bushoo woddee yaawo qamaxxalee beeti ashoo bi tuneti qoodooch woddee anoo qaawi beeti qoodooch shaayoon illa gaawuchaa ne shuune gaata gaawuchii mirtoo immiye. Gaawuchaa ne shuune qayi gaata wotta menaa aroomoon bi immi beeti mirtoo waagoo aalloone yi beeti moone noo gettaa beeto. Gin noo and maccoon gaawuchaa yechaa noo gettaa gaawee yulloo yullee ibiya gaawee mirtoo danee beeto hana gin nooch qochee beeti waagoone giishechoo noon buuqii beeto hanaach. And wottan noo and amoo halloo noo qaawiye sebakkeettinoona kaachee maccoona kaachee inachi kii kotee bee kindooyeena noo gooree wottooch wottan noo shuuni bedee shuuneena'on baaree kexich shuuneeree ikke qirsoon duppii keyoo qaawee beeton yammaraa aanna aabirindooba wossaneet. Buneena'on bechiton and areena'o Yerina tookkii and aafoo yammariteete. Haduri maccoo yammariimina'one. Shaayoonoo aanna ikke ke 4 hektaar bedoon bechiton arooxi tamokkirooche tiiyaane wottan haduroo 2 hektaaroon and deebitoo ciinni beeton maccoon shuuraarka aanna noo bechaa beete geeton illan bechooch. Andan qannii shoowoon ciinni wottaani maccoo yibarimoyichon and ebi mixina'on waacheetina'on yeebbeena'on itto ciinnimmona doozaroona waachi bedeemoyina'on maccoona alla noo giidoon noo baaree kexich noo gubinee kexich noo imigaata yi beetooche tii'ina simmeeton waa'ina and mixon waaxxi ebi yeebboon waaxxi and ebi aroon dirijitooche deebii bechooch bi beeto geeton. Guudoo beeti michi tugguu hamigaata shaayi bechoon arichetoon illa shaayo mejemmeroo 97 bokkootiiti ikke baalemutaana aroo bashirite gochechoone. Bechitoonich illa hinich nooch ikki noo hinich shaayoo noo bechooch naboo tuno taamoone nooch beeti faabrikoonii katinoo tuneti qoodooch ebinoo immi bee shaayo immi bee hinich shakkito shaayi limaatoon. Inji ikkoo shaayi limaatoo hinich aallo gaata ebi shaayoo hini bechiyach. Amooch bunoonee bi bechiyeesho woyi baree maayon bi bechiyeesho. Nooch bi gaachitoo amoone, hin outgrowers principle gettee beeto beete. Bi ga'ooch beet faabrikee ga'ooch beet asheena'o amoona gaacheteete immi shalligoona shaayi limaatoo chigginyoo imena, shoowoo maccoochoo tunetana, bi gaachimmi gaachoon gaachi beetinaane hin shaayoo bechoo giito. And hini beeti woddee gochechoon tu cin gaata bi birochoo shaayechoon shaanoo bi daammi beeto hinich bi shuunee shuunoo and hini ciinnaa beetino. Woddee baalemuyee damboo gaachee beetina'o, hini beeti ariyechina'o, hinich and xuratoo kechiti bayee woyi shaayi limaatee sarateenyoo beete, hinich shaayoon uumi beetina'o beetete. Ebi nooch oogegaanoon ebin deggi beetina'on tuneti qoodooche noo hinich and shaayi limaatoo aallo gaata ebi shaayoo bechiyaachechoon wontaa getoma. Baqqa tunebaani and wotta hin shaayi limaatoo hin shaayoo bi bechitoo gub hin asheena'o gaache asheena'o ne getooch hakkiyaanoon toophii ham baree faabrikoo aallo. And noo baalemuyoo woddee kaalloo dubbi wochoo noo gettaa beeto, waam karoo noo gettaa beeto, hini maccoo bechi gabichi beeti amiti shaayoon ebi beshoo hakkiye. And noo hakkiyooch hini michii tuggoo noo hini yeshoonoo amigaata ikke awudde balla hiyeedan hektaaree damboo maccoona bechee shaayoon beeto. Tuneban ebi shaayoon gaaree shaayoon giddi beeto tokkooch shaayi limaatoo. Baaree kexi gawataa beet shuuneena'o ikkonoomina bi qalloon bi hakkeemmooch tuniimmone. Ebine gibenee dabbechina'o tuno beeta yaabechina'on geti beeto. Hizboo agalgilootoo qiddaasoo beemmona mudaayee mitsiwaatoo yi beeti gijoo kiccee beeti saaxinoo beete. Aroon quyeeqi qeeshoo hizboo quyooyeena baree daakka shuunoo shuunee boono beeti mooyoone. Bargix abaalinnatee kifiyoo noo qocci beetoone hizboo. Ebi baach bi shuunaa beeti gabni shuunoona hin mudaayee mitsiwaatee qechoona hizboo waanayee waa beeti gutte balla aabboona baaree kexin bi astenaagedoo qajjiti qoodooch noo waani maach beeti keejjee baaroo beete. Ikkoo Baale Igzi'abiheerine, waanaa manbaree baaroone, guttinoo Mikaa'eline, keejjinoo Sillaasene. Ebi baareena'o yiixee, natoo yiixeena kaalloo boonoo kechii beeti qoodooch, Hizboon woxxo echeebee no iritiyo yeena, limaato gabinoona no shuune gaata, izihin woxxo no, no qelloona shuunehun baare kexi no qeejiyoon bee shalligoona no gabinoona no yullaabeeto. And ebi shaayo bi bechi beeto getone, buno bi bechi beeto. Ebin wotta no and ebiche danet gijjoon, ciqqa andane moochaniyachon, maci gamiyo gii beeti, kaarine na'o beetete, aroona giihe, arooche wotta kechi bedde mooyina'on beeti komito no mashaamoona, kicha anooche ikkikke gimbaate no tummo no yecha beetimo beete. Shaahiyooch adur baare kechi fille fitooch darajo shuuniton wosaneeti biree weena oona, and wotta deje salaamoon yamooyech aana kottiton shuuniya beeton and gishecho gijjo waa, yooyo tuneeta noon gijje itirato danee bi getana, peero kemiyeet yoo, eche bi geta and gishecho shuuno geeche haani danee beeti gamiyoon ciqqa gaach aalloch ani yaanoone. Kaahinaatooch damoozo no qocha beeto aroochene, diyaaqonaatooch damoozo no qocha beeto aroochene, zabanyena'och no shumaa qocha beeto aroochene. Illa guuddi wotte'i baare kexich gii beet gamiyo baare kechi shapshape aahena'on bi deggi beeto, shumaayo no immi bee qoche beete getone, illa arooche noo ranim gamiyoon baach no baggaachiyaanoone. Danee beeti gamiyooche woradooch 20 persento beeti gabiiche daachiya beetoon worade beete kihinetoochen amoyich no keeti gabi giija no keeti gaachiyaanoone. Dambe worade beete kihinetoocho gii beeti gabiiche 20 persento no daachiya beeti hinnoone beeto geto. And shuuno kupphitino koob bi gaacemmo hizboocho gaaciye, kitaamitoocho gaaciye, baare kexiicho gaaciye. Baare kexich amoyich, baare kexich getteto wonna jammari'i illa qolliyaane mooyo aallo, no kafe mooyo aachiyaachemmone. Ikke erito dane gab bi illa biroon xiilo icheena bi qolle beeto. Ebi qollooche echiibone getooch shuuna beeto no bulliyoona. Ebi qollooche echiyooche getooch geeno getteyaano, busho getteyaano, woxaato getteyaano, daaqunaato getteyaano, bulla waa'i shuune bi getana ebi mooyon qarafooch no shuunaabe qoodo tawuta qelloona geene taane wodde bi shooshiyeeti ta idimo inkuwan biich darajo keyooch inkuwan faqqadaachani illa ta dabba ta shuunaabe qoodooche giire saata feere no irtoon getu geta ta giddeto ebin shaahi bekke. Gibene gurena'o boono yechiti xaa'oon boono uumi'och ta'ato kottiis shuuraaroon naaditi ebino yibbaatitina'o iches degoona dabboon beeqmono dabbimoon itetem. Ebiye gubbella and wonde shalligichota beddetoomon hini beeti gibrinne baalemuyena'o, hini beeti muhuraanena'o, hini beeti naggaadena'o, nooni shuuno hayiloona no shuunemmoch giido immiqqi noon tiijji beetina'o boonoshine. Naggaadena'o boono gijjoona wonta gettetoomon aaxxi madaabaroon kemeqqi, shuuno gabaro giidoona shuunemmona aro qociyo geddiqqi aaxxi madaabaroon keme'e, 4, 5 kuntaale madaabaroon ikke naggaado keme'e. Hini beetina'o wodde naggaadena'o noo dego deggi beeta ashena'o beetete eboshi. Giisho tuneba bi maxanoona beeti naggaado atto kemehe. Wonde ta gettet beema aaxxoona atto kemeqqi sardoon, araccaye, ebi goye niiriyooch bechi wotta gabaro meni ibaariyoonane shuuno no shuuna beeto. Meni wuceeti bootoon niiretooch gatto, bi gabaro bi gatto echiyaano, bi giido echiyaano, bi maanesho echiyaano deebiqqi, ebin gochi kaawuchi niiri bi getanane. Hini hayilenye yagiti sarde showoone. Ebin gabare gatte giidoonane bi qannito. Ebina and yesha'a gaawe shuuno shuuna beeton. Yaw gabaro bargix yeeri bi giido daakkiba. Ebi baattoonone no indeena'o. Ebi shuuno shuune beeti zamachooche jammariqqi. Ebi sho'e qanooche jammari beeti gizoon maayoon, bunoon, bungoon, gare aacoon gabaro deebiqqi. Bi maaya, bi ucha, bi micha wotto neexe qoomeqqine boono ammi beeto. Illa ebi attoonone. Nallefe bushiishena'o bedda hane no tokki shuune beeto. Yaw yaare qacona ikkikke mooyon shuunoona gaawuchi, ta maceena'on, gaawucha ibaariya shuuno ta shunnaa beetu qoodooch boonoshi hayiloona ta hillo daabbiqqi ta shalligoon kachiyooch, nallefe bishoon jammari, indeena'o waane jammariqqi, gatto gochi beetino waane, gatto gocho mixo waaxxi beetino waane, waaxxo geechi beetino waane, tookka geecha tammona, halla itteecha beeton no aabichi qaje hune beetonane hizbo ebinti ii gaawa shuuno bi shuune beeto. And aabichi qaxxalo no qaawihe. Mirtoon aabichi re daakkiboona, shaayoon aabichi bichi daakkiboona, ii beeton no sebeketi noona, natiin no yameragooch geddan no shuuna beeto. Natooch illa giishe beegeti qaata gutti gutte hektaare shaayon bichi hamono qaawi. Ii beeton, yamo geddane no amma beeto. Beeti andi gabaroona beeti kateme guudooch beeti macco ani hinich bigiidono deggi beeto. Ebi mixo no waaxxi beeto, gochi beeto. Gattoore ii gochi beeto. Andi shoobo kaallo ikke hiye kashe gatto hechitino beete. No genno kubboommona geene genno buno hechi, biibbe qurso hechi waa beeto. Tunemmona wottande bitta dabbimmona, hin shaayo shuune beegaata, andamo iriti beete, maadaabero beech guutite. Ebin echemmo deggemmo beemo qaawihe. Qeeseena'och kupphe birtaato bodane mommona, moraale immemmo beemo qaawihe. Beeti shoye bechena'o woyim inde no shoye mixina'o beeti yahoo ammo oomammo. Ebich chiggin daakkona taato waane tuniyaano betinam chigginyo no tuneba, taato tuniyaani kooco waane no tuneba, beeyo taato tunetoon kooco waane tuneba, chigginyo bede deebi bechi betinam. And adda to amigaata, tsido beete, gravilo beete, boono bechammo waa aallon. Hinno ibbaatit baare gibeni gooreena ocho tuneba, hin gooroona yeshe bekke beet ikonomi irteena untaachooch giibeet qiiccoono yeshi boono beshiit wocho beetam. Ebi limaato cikkani toono gane beeto, itto waane no ikke gaawe degeena'on, kuppiye degeena'on nooranemmo gaata. Ande shuunebe shuuno giishi shuuno toonoone. Ikke guudoochi shuunebe shuuno, ikke dubbiyo shuunebe shuuno, guuddi bulla maccoocho neegetone. Macco shuunehe gaaco gaache beeto bi tunet qoodooch, cinnimmi kuxina'o tune beeta, itto shuwaane qaawemmi kuppiye degon nooranemmo gaata iibeet shalligoone taa immo gallato. Gaawe moraalon memirich ichchetena, bu ande ebiye beshe showo gubbi beete, no gubbe bu an beete, ebiye besho no shuunemmon, ebiye beshon illa Yeeri geda gonde qitooche gonde mooyoche quye beere baare kexo no tiqqeta, no shuunemmo tuneba. Tophiyem baare faabriko aallo. Andi no balemuyoomo wodde kaallo dubbiyoocho no getta beeto, waam kero no getta beeto, hini macco bechi gabichi beet hamit shaayon, ebiye besho hakke. Andi no hakkeyoocha hini michi duggo no hini yeshono amigaata, ikke 400 hiye da hektaare dambo, maccoona beche shaayon beeto. Tunebaan ebi shaayon, gaare shaayon giddi beeto kooch, shaayi limaatooch. Hinich baare tophiyem faabriko waato gaa, baare gaanneecho bunoocho mon. Buno andi moocho buno furti beetina, tuk duggoona beetina. Ebo mon hini baro waato gaata, ebo shiyo gaannooch gijjon gaawochi dano hakket. Andi shaayooche ko, wondi gato biichi wochi biichi biyane beet. Hala biino hakkaan shaayo beeton, shaayoocheen. Andin budo gabin ni geche biin hakki beegetoocheen biin hakkaan shaawo beeton. Ebichi andi deggim taateena'o, faabrikoone echa beddimmo beegaata. Waa itope bi deggimmo gaata, ebi shaayon proseso tuni boonoshi daamo hakkeete. Shaayoocha gaare waamon kemo ina, hini chashagi macceeshi goona, daamoch bedda hakke, ani shaayi limaato bi ikkeetine. Top yemmo aallon biich. Bi gaaw gaa uche rogetemone, bi gaaw gaa shirte rogetemone, ebich kaaton bi ambe qoodoch, ebin beegit kuto. Wey geem gaannecho faasho beegaata, faabrikoone ech beddim maasho beegaata, hin agatamon bi waa hinich, ebi maccon bi deggimmo gaata, gaaco dane him shalligoota beeton. Hini Wushi macco gaawe shuunoone bi shuune beeto, Wusha shiijjeti bushiisheena'o, wonna nooni niheena'o yechiti, qaabbechina'o yechiti bootooni, Yeeri boono kashon shimaaja maariba, gabicha yechaano shuuna beeti qoodooch, gabaro wodde gijji aqimo bi caallet qoodooch, naggaadeena'ono gizgizoona echaano dakkamiya beet qoodooch, Wushi tawallaajo tuneto, ebi Kafi tiibin ciinire, halla Kafi tewollaajo tuneto, hin gaawe no tiimon ciinire, nooni madaaberoona, ikkikke mooyona, attoona, gaaw gaamoona, noo dege, noo kuphere shuunere, minaalbaat Yeer geta, Yeer nataatoona, deemmo arichi anone bi gaawe gaata, kiilo axxoona bi keche gaata, noo yecha beet shuuno gubbi noochi qaya baare ashich beddiye beet shalligooniye ta gettemmo. Uget no qannaye dabbichina'ot, gibeni gooreena'o boono yechit gammini xaa'o shokku qeyachemmoch giibet uumiye shuuraaron beeqqimoona Wushwush hamoona Wushwush Debre Galiil Baalewoldi baare kexon tiimoo tuniyoona no qannayit qannayo ebiniye bi shaahi beeto. Tokki toshtunetoch galletaa, beebe diggo.